Manai, baby, o ne kanghon abang. Handa handa moi dak, la ne iPhone pen nangphan photo nang click po dei. Ne baby nang kanghon he nephan. Hehehe, inghon lo ti baby nangphan thlo ke he. Ready lo baby, nephan photo nang click nai tong ke. Kalang ma, to tangte baby. One, two, three, open camera, roll, action. Chonghoi dak kajak lo, oi, nang ke, Assamese atum Bihu kekan ason, manai athengno nang midam ji juk ra ke. Are, manai phan ne iPhone pen photo ke click nang theklongle phe nang. La nang, battery ke damage tang iPhone he, chok de lang ko. Oi, avelo pini ke manai athengno ke. Jat pen ta, ne ijjot ke chebosai nai. La pu la pata ne poseng nai nampi ko, la an dom an jebak klang ri nang, nang nampi kali. Kejok lo nang ta ajat alam nang pu phan nang pong chevan ver ma. Hut ko nang ta. Ako non lom ke komat si lahai mobile pen le photo cheuthai hur. Non lom ke DSLR do nai ho, DSLR sing lebo. Ako la nang iPhone la ka damage tang battery pen ke photo ta neplong ma neplongle ma ko. Mo pen nang manai phan nang mohor ke nep pute. Neplong lo, ma neplongle, ma damage chok ma ako battery che-off chek le ma pida. Hut ko therak ri ma ko nang ke monit ta damage tang battery pen si. Ha manai phan photo ke click pe ko arlo athengno ke. Chok le lang ko laso ke. Nang lang ke kom juice po ne chini ne he. Chok de nang pini peke. Chingki masi chingki nang lo. Nangphan jongsi anpar ne nang chingki bom lo pute, ne chot ta thang ave tepo. Chok lo pini pen ke break up lo. Pini pen chingki nang ne lo ha kaprek chiri da mo nang ta. La lo manai la, lason bikrim nephan chingki nai ma. Da ha ne long dun ayo. Ne long DSLR do nangphan ekdom medop medop photo nang click po dei. Da ne long nai dun da. Kalang ma chungkri. Da tangte. ओ मैंने किला गदिले के किसी सजन पे मोर आया, ओ सजन कहीं मोर आया। Po, obo, nalo doke. Kopilo nangsi nai chepatheret, nangthan oi kopilo ke nangji nangphan. Are, nephan kopi ne nangji pu, nang chini pu he. Chini te mati, pilo chini ne detpo. Nang ke nangpo aphan ke dorkar si ri chot titi bo. Kalite, ani vang ta an chu elo ne chu chelang ne lahai ke thang pata ave. Thut sala ini ne si nai chepatheret. Nangthan oi, kopilo ke nangji non, arum kangkup di kali lo. Nangthan lo te nang nampi ji pu he po. Kopisi ke nangji nangthan le nangthan oi he. Hehehe, nephan ne po DSLR nangji ti DSLR. Hahaha, kopi hormu lo ma ke. Ai, ko camera ho nang ta, camera, camera, hala le photo cheuthai thai camera he. E, camera he, kopisi ke nam nang lang. Hala phone ta kedo dang kok dang dia le bonte. Hadak ta camera dolo, chok lo nam nang ne lo pu. Ai po, nam nang kalite ne ke college dunde derji ne ke. E, po laso nang ne ho matha nang ne. Pharo isi an bak si ke-enji bo nam den nang la. Ai, hako sa bura bo ke cheplang pli la jo. Hako ador si matha kok titi bon. Ot po kona si pharo isi le kelong oi pura. Suri suri dhori noi. Mane hajar dhori noi. Hajar, hajar. Kalang ma, ko-an lo ke-en po. Suri hini ta chok bo. Suri hini ta longle ti po. Ko-an nang ponte. Ador ke kom ne ta 60,000 nai bo. Opaya, 60,000 nang ha. Kaningje ta ke hai. Nang jongsi nang reng so tung tete non ma ne thengok na chetereng o pulo bo. Chetereng o. Laso pui ni met panda DSLR ke nam ne poisa anta nangpi ave. Lokhai, o lokhai, nalo jok lo ke ho. Ha, amethang arum nasi do ko, mo pen ta kopi chonghoi tong ke pasi mutur ne bang ke, an kehang ta nangthak the, an nangchonoi pu ta vangve, ha arum nasi do pi dong keklem ne. E, kalang ma, ne dam lang te dei, lokhai. Chonghoi lo ko jok lo, nang ke kachiru kachiru kali ke. Tiko, nening ke-oi lo ne ke, nening oi lo ne ke. Pi apot ma tiko, nangning ke-oi he, to nephan nangthan he. Pi apot kali lo tiko, ne DSLR chenamji pu hem tangka hang lo, mane pu nephan tangka nam kipete. Opaya, chonghoi lo nang ke. Kopi chomatha let si non le DSLR kenamji pu le nang le. Ai, ko ningduk meme alam lo lata. Pini ha netum manai pen photo che click bom ahun ma bang ke. Ha chungkreng vang vang lo. Amat ha nephan nangpaplop kang thir thir mat. Ha ne long DSLR do, ajat do pu mat bang ke ha. Ne kachinghoi nai manai manang thibi pon jok lo tiko. Oh, kalang ma, tong te nang thang pilo kle nang, ne ta nang rap nang po, bat la hui veng nang kla. Non ke he, ne ta DSLR chinam puko jat ador ke kom ke kanoi, lagile, second hand tame. La netum hem ngoso mo pen ta pi tong keklem ne, hong ta nang barbe, jat ta nang barbe, langdam nang lang ho. Acha joklu kona lo poisa kelong ponte. Lasi nang matha chepatum hi, ha ha ha. Hu ha ha ha. Lala tension nang ma ko, ne po beng ko nang pen. Ei, ko pathan tet ko. Kopi pha nang kani je, la DSLR ke nang phalan ne beng ko nang bisi poisa ke thani ha. Sa la nang ko chuma thata ke hai. Pini thulo ke nang ring so doi pade nang ho.